फल ला एदे मैं भोगत हँव। बहुत देख मरा है। दिमाग खराब हो गया यार। कि खराब किस्मत धर के आ हन जी दुनिया में तोर संग। जय जोहार संगवारी हो, स्वागत हे आप मन के हमर नया व्लॉग वीडियो में। संगवारी हो, आज ओ दिन आगे जेमा हमर धान ह कटाही संगवारी हो, त अभी मैं जात हँव खेत। खेत संगवारी हो, जो बल्ली वगैरह हे ना, गाड़ी के रास्ता हे, ओला मोला बनाना हे संगवारी हो, ताकि गाड़ी आही त तुरंत तुरंत कोई एकदम हड़बड़ हड़बड़ परेशानी मत हो, ऐसे करके पहली से काम ला करके रखहूँ संगवारी हो। अउ हमर ब्यारा संगवारी हो, लिपाय त नहीं हे, लेकिन खरहेरा मरा गे संगवारी हो। ये देखो संगवारी हो, मस्त चिक्कन चांदर हो गे। अभी मैं जात हँव खेत। तो संगवारी हो, मैं पहुँच गे हँव खेत, अउ पापा पहले से पहुँच गे। जो खंभा के तीर तीर हे ना, ओला काट के फेंकत हे संगवारी हो, अउ मैं जो चिरई बर जुगाड़ जमाए हँव ना लकड़ी, ओला निकालहूँ संगवारी हो। अउ वो जो झट उमर के रास्ता हे ना, ओला क्लियर करहूँ, बल्ली वल्ली निकाल संगवारी हो। संगवारी हो, बहुत धूप हे अउ महूँ वहाँ खंभा के तीर तीर के ना धान में धुन लगा था, काबर एमा तो हार्वेस्टर घुसराही नहीं ना। तो जितना हो सके अपन तैयारी करके रखथन संगवारी हो, बाद में लकर धकर मत। ये देखो, कल वो आ गे हे, इधर के बाचे हे संगवारी हो। खंभा मेरन के ना धान कटा गे। अब ना, जो ये वाला डोली भाई ना, ते रास्ता के संगवारी हो धान ला, ये ना हे। काहे ना, जब हार्वेस्टर के कटर ह पड़थे ना, तो वो जगह ना छूटथे, दाना मन के संगवारी हो बहुत नुकसान हे। संगवारी हो, ये हरे वो जगह, यहीं से आही हार्वेस्टर ह ये। त ये जो सामने हे ना, ये वाला जगह, एला थोड़ा थोड़ा काटे लगही। जाथन घर, जब हार्वेस्टर वाला आही ना, तो फोन करहूँ करके बोलिस, तब आबो संगवारी हो। अउ दो तीन एकड़ ना, काट दूसरा गांव से आहूँ, फोन करके बोलिस हे। संगवारी हो, अभी 3 बज गे हे, वो हार्वेस्टर ह नहीं आय। अउ दिखाओं, पानी का संकर ये से, अउ पानी ह गिरथे, ये देखो संगवारी हो। अब ऐसे में किया तो का किया जाए। वो हार्वेस्टर वाला ह, ये 2 एकड़ हे कहिके बोल के संगवारी पूरा दिन भर के ला खा दिस। अगर नहीं भी गिरतिस त फिर रात निकालना होत ला कटवा देतेन। देखो ना, आरु ला देखो, ये पानी गिरथे, घूमे बर जाहूँ कहिथे भाई। कहाँ जाबे घूमे बर? कहाँ जाबे घूमे बर? त संगवारी हो, देखत हन, अगर कम गिरही पानी ना, वो आज ही हार्वेस्टर होता कटवाहूँ, रात निकाल। संगवारी हो, पानी बने कन गिरथे, दिखात हँव मैं। ये देखा, सत्यानाश हो गया यार। ए जी, मोर भारी टेंशन आवत। पानी गिर गया तो आज कटाए रहितिस ना, कटा गे रहितिस यार। तो साला ये दुख काहे खत्म नहीं होता बे। अब फेर 8 दिन रुके लगही। संगवारी हो, अभी आय रहे हँव मैं साजा ना, अउ का होगे भगवान जाने संगवारी हो, हमरे गांव में बिकट पानी गिरत हे, साजा में एकदम ठक ठक ला पूरा ना सूखा, एकदम धूप करे टंग टंग ला, दिखात हँव मैं। देखो, एको कनिक संगवारी हो पानी नहीं गिरे। ऐसे लगथे कि ऊपर वाला ना, मैं धान ला कटवात हँव आज ना, त अउ परेशान किया जाए एला ऐसे कहिके ना अउ पानी ल छोड़ दे संगवारी हो। Tired now. I don't know what to do. मेरी किस्मत ही खराब है, मेरी किस्मत ही खराब है। गऊ एकदम रोवासी जी लगत रहिस, का बताओं, दिमाग ह काम करे ल बंद कर दे। त संगवारी हो, का होथे का पता, एक आध दू दिन में भले अब कटाही संगवारी हो, बहुत ज्यादा ना गीला हो गे। मैं खेत में जाके ना दिखाहूँ आप मन ला। The next morning. संगवारी हो, ट्रैक्टर उक्टर ला मस्त साफ सुथरा कर लेत हँव, ओकर बाद चलथन संगवारी हो खेत की ओर। काली जो संगवारी हो, हमन हा जो खंभा के तीर ते हे ना, सब ला हे कर दे रहेन संगवारी हो, काट दे रहेन। कल कटा गे रहितिस संगवारी हो, काबर कि कल जो ना पानी गिर गिस हे हमर गांव साइड, आप मन तेकर वजह से आज अउ एक दिन लेट हो गे संगवारी हो। अभी भी बादर करे भाई, आज का पता, कोई ठिकाना नहीं हे। अउ गिर जही ऐसे करके ना हमन जल्दी से कटवा लेथन। त संगवारी हो, हार्वेस्टर अइस ना तहन पानी बद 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 गिर गे ना, 5 ही मिनट गिरिस संगवारी हो। अउ ये देखो, ट्रैक्टर मन के ना चक्का ल दिखात हँव मैं ना, ये देखो, ट्राली चक्का ल देखो, ये देखो। तो साला ये दुख काहे खत्म नहीं होता बे। त ऐसे लगथे कि समस्या तो, मतलब ऐसे लगत कि मैं धान आज काटने वाला हँव। अपन ट्रैक्टर ला निकाले हँव, हार्वेस्टर भी पहुँच गे, आजो नहीं कटवान दों एकर धान ला ऐसे कहिके संगवारी हो। कल, आय हर ना दूसरा दिन के वीडियो हे ना, दूसरा दिन बनात हँव मैं। कल भी संगवारी हो पानी गिरिस, आप मन देखे हव वीडियो म कइसे बद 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 पानी गिरत रहिस हे। अउ ये आज के संगवारी दूसरा दिन के वीडियो हरे। अउ देखव, एकेच कनिक पर पूरा बिगाड़ के रख दिस। अब कइसे करना? इही बात म पापा मोर बीच थोड़ा बहुत खींचतानी हो गे, काबर ओ ह धान ला नई बोंव करके बोलत रहिस, त मैं जबरदस्ती बोय हँव अउ ओकर फल ला एदे मैं भोगत हँव, हे ना? मन म एकदम, का बताँव मैं, रोवासी भी लगत हे, एकदम गुस्सा भी आथे, अउ बता नहीं सकँव मैं, ततेक पन लगत मोला। तो 2 दिन होगे भाई, मतलब इही अब 2 दिन होगे ना लगातार पानी गिरत, मैं धान जब कटाहूँ कहिके कहाथँव, त इही लगथे कि भगवान भी चाहथे कि मैं धान ला मत काटँव। त भैया ले जा ना गा, करा गिर जतिस भगवान, ओकर से बड़े बड़े करा गिर जतिस, अउ पूरा धाने ले जतिस, ते नहीं अखरतिस। अउ अइसना खिचिर खाचर से अच्छा ना एके बार म ले जाए। तो अच्छा चीज करे जाथों ना, ओमा ना बहुत ज्यादा समस्या होथे मोला। संगवारी हो, अभी शाम हो गे हे, अभी 4 बजे हे, लेकिन एकदम 6 बज गे ऐसे लगत हे, पानी गिरत हे। अउ मिस्टर जी थोड़ा सैड सैड लगत हे। दिमाग खराब हो गया यार। दरअसल संगवारी हो, आज धान लुआने वाला रहिस हे अउ पानी गिर गे आज। मतलब अभी कल भी लुआने वाला रहिस हे, लेकिन कल भी ये मौसम, ये पानी ह धोखा दे दिस। अउ आज भी वैसने करिस हे। एकेच कनिक पर गिरिस नहीं, त एकर दिमाग ह थोड़ा खराब हो गे हे। बहुत मेहनत करथे संगवारी हो, त थोड़ा बहुत तक है ही। कोनो साइड से नहीं जी, मोर उन्नति जैसे लगथे। अइसे बात नइ हे जी, होही। मैं हा खराब किस्मत धर के आए हौं जी दुनिया, तोर संग में। वाह, मोर किस्मत तो अच्छा हे ना। नहीं जी, मोर साथ-साथ तोरो किस्मत थोड़ी खराब हो जी, कुछ सोचथौं जी। नहीं होय, मोर साथ-साथ तोर किस्मत अच्छा होय। संगवारी हो, कल के मोर आँखी एकदम खुजलात हे, त थोड़ा से अजीब टाइप से दिखत हे ना जी। ए हा जी, गर्मी के सेती हरे, अबड़ गर्मी करत हे। हमर डहन बहुत गर्मी करत हे संगवारी हो, पानी गिरत हे जी, एकदम ज्यादा गर्मी करत हे। त कल धान लुआही कि नहीं लुआही? नहीं जानव जी, का, दिमाग ह काम नइ करत। कल अगर लुआबे ना, त सुबेरे बलाबे, सुबेरे। किस्मत खराब हे, त कइसे करबे जी? पानी सुबेरे कन भी गिर सकथे। अब तैं देख ले, आज सुबह का गाड़ी ना आए हे, त काट आज देते। गाड़ी ह खेत म गे, ओ लए पानी गिरे, अब अभी देख कइसे चकचक ले घाम कर दे हे। तेला किस्मत खराब नहीं कही, का कही? मौसम खराब कहिथे, किस्मत खराब नहीं कहाय जी। जी, मोर आँखी एकदम खजवात हे। दवाई ला दुहूँ, खाय के। दवाई डाले के धुन खाय? खाय के जी, कसकत ना, कसकत ना। मुरम होय जी पहले। तो संगवारी हो, मोर मिस्टर जी बोले रिहिस कि धान कटाही तहन मैं धान ला लाहूँ, तेकर बाद स्पेशल तोर लिए पनीर सब्जी बनाहूँ अइसे कहिके, लेकिन आज कैंसिल होगे। दाल भात खाओ। जेन दिन कटही ना संगवारी हो, तेन दिन पनीर सब्जी बनाहूँ मैं हा। त मैं नइ बनावँव, ए खवाही बना के, ना जी। संगवारी हो, देखव ए मौसम बहुत देखमरा हे, ए घाम कर दिस ना, कहो। पटपट ले घाम कर दिस। त संगवारी हो, ए रिहिसे हमर आज के पूरा मायूस उदास वाला ब्लॉग वीडियो। मन देखव नहीं यार हमर ब्लॉग वीडियो ला, मजा नहीं आय। करन निपोरी हो। निपोर के मन देखय नहीं। बने बनाए बनाथन तभो देखय नहीं। मोर कतना समस्या होथे, आदमी मन जब फैलाथे हो, कि बेचारा कतका दुख झेलथे, एकर किस्मते खराब हे का यार, त हमन चमका देन एकर किस्मत, अइसे कहिके नहीं सोचय। वाह रे। त बने कहात हस। कइसे बोला? त संगवारी हो, मजाक करत हन। ए रिहिसे हमर आज के ब्लॉग वीडियो। पसंद आइस हो तो वीडियो लाइक, शेयर, कमेंट करहू अउ दू-चार आदमी यार फैला दे करहू भाई, ताकि व्यू आही। संगवारी हो, दुआ करहू कि अगले चार-पाँच महीना से पानी मत गिरे। तू क्या बोल रही है? बस पानी मत गिरे कहिके करत हस। नहीं, मतलब मोर कहे के मतलब जैसे चार-पाँच दिन ला पानी मत गिरे। दिल कि दिन? दिन। दिन। दिल ला नहीं, दिन ला। त संगवारी हो, ए रिहिसे हमर आज के ब्लॉग वीडियो। पसंद आइस हो तो वीडियो लाइक, शेयर, कमेंट कर दू भाई। अउ चैनल ला सब्सक्राइब करो। सब्सक्राइब। सब्सक्राइब कर दू संगवारी हो। जय जोहार। जय छत्तीसगढ़।